Komitela, Mr. Chairman, Mr. Marak, ia somoio an·chingni Chief Guest, an·chingni a·dokni Chief Minister, aro an·chingni National Party-ni President, Dr. Conrad K. Sangma, uni ka·sagimin jikgipa, Dr. Mehtab Chandee A. Sangma, an·chingni candidate Mr. Arbin Marak jean da·o an·chingni MDC-ba ong·enga. Dingtang dingtang party-ni dilgiparang, songko nokko re·dilenggipa, angni ka·sara ma·gipa pagiparang, chadambe angni jonggipa nogiparang. Sakantini an·tangtangni nambegipa, gamchatbegipa kamrangko wate, ia National People's Party-ona dilgiparangni ku·patianirangko knana re·baanina, na·simang sakantikon anga mitela. Nokgipa Isol na·simang sakantinan patichina angni ska aro angni bi·a. Ripengrang, da·alo nambegipa kattarangko agananggen, na·simang knaira aripo ni chairman aganenga. Katta gimikon da·roro an·chingni Meghalaya a·doko ong·enggipa obostarangko na·sima an·tangtangan sakantian uia. Ia somoio dingtang dingtang biaprango NPP-ni meeting-rangko an·ching nikenga. Bang·a manderang NPP-ni meeting ong·ahaon chakchikgija meeting-ona re·baa. Ia salrango an·chingni ia NPP party-ona dingtang dingtang party-ni manderang, dingtang dingtang dolni manderang sakantian mikkangchini gimin chanchie ia National People's Party-an mikkangchiba 2023 bilsioni sorkariko rikpilgen ingipa chanchianio da·alo sakantian gital gital manderang an·chingni ia NPP party-ona napenga ripengrang. Ia an·chingni Garo Hills-osan ong·ja, Jaintia Hills-oba, Khasi Hills-oba, hajalni hajal manderang da·alo an·chingni party-ona re·batokenga aro enroll ka·enga. Dilgiparang, MLA gitchamrang, MLA-rang, MDC-rang, aro uandake dingtang dingtang kotoktangtangni dilgiparang, social life-ni dilgiparang, pamongrang, aro uandake dingtang dingtang dilgiparang gimikan ong·nasipile da·alo ia NPP-ona re·baenga ripengrang. Ia pilak kamrangko da·alo anga ia Selsella constituency-o songdonggipa sakanti manderangna ia message-ko ba ia koborko on·na namen katchaa aro namen kusi ong·a. Apsan dake ia Selsella constituency-oba dingtang dingtang gital gital party-ni manderang TMC-oni ong·kate, BJP-oni ong·kate, aro uandake dingtang dingtang party-rangoni ong·kate, da·alo ia NPP party-ona napenganiko anga knana man·a. Anga namen kusi ong·a. Namen kusi ong·a. Re·anggipa chang 2018-o ua election-o an·ching sakantian voter ong·giparang an·ching chanchia. Sana vote on·ode sorkariko rikna man·gen? Badia candidate a·songna chigana ka·sagen? Ua chanchiani, ia chanchianio an·ching re·anggipa 2018 bilsiode jajaa. Jajaa. Uni gimin Garo Hills-o NPP sak 12-kosan man·a. Indiba ia somoio da·alo dingtang dakpile dingtanganiko an·ching nikna man·enga. An·ching nikna man·enga. Da·alo NPP-ni balwa Meghalaya a·dok gimiko da·alo balenga. Dingtangmancha an·chingni a·dokko bilsi 45-na kingking mai dakgipa obostao an·ching Meghalaya a·dokni manderang aro A·chik a·songni manderang janggi tangachim, an·ching niatna. Bilsi 45-o development-rang dongsrangja ine agangenchimoba gualani dongja. Aro unbaksana an·chingni Meghalaya a·doko kenchipchipe janggi tangani salrangko an·ching an·tangtangan nika aro uia. Manderangko kidnap ka·ani, dambe manderangko gue gala, dingtang dingtang obostarango an·chingni songo noko donggipa manderangni neng·nikanirangko an·ching nikata. Tom·tomani an·chingni a·songo dongjachim. Anti bajarrang 4 bajion chipa. 4 bajion chipa. Dokan dakgiparang 4 bajion chipa. An·ching sakantian ua salrangko nikatenga. 2018-na skang mai dakgipa obosta ong·achim an·chingni A·chik a·songo. Kenchipchipa. Plain belt-rangona re·baon chingko agana Chingna development-rangko nangja. Chingna tomtomaniko chingna nanga. Tomtomaniko on·bo. Tomtomaniko on·gipa party-na chinga vote-ko on·gen. Da·alo ia plain belt-o songdonggipa manderang ia kattako agana. Indiba jensalo ia an·chingni National People's Party baksa dingtang dingtang Meghalaya a·dokni manderang sorkariko rikna a·bachengaha. An·chingni ia mandera·ako man·na kragipa an·chingni Chief Minister-ni dilanio dingtang dingtang uamangni gisik ka·tongrangko dondime kam ka·achi an·chingni a·dok da·alo tomtomaha. Da·alo 10 baji, 11 bajionaba an·chingni dokan dakgiparang kulina man·a. Bajar cha·na man·a. Da·alo Rajabalani manderang, Phulbarini manderang, aro indake Mahendraganjni dingtang dingtang an·chingni Musulman jatrangba da·alo A·chik a·songchi re·ange uamang business-rangko dakna man·aha da·alo. Mamung kenani dongjajo. Ian skanggipa an·chingni ia Meghalaya a·dokko chalaigipa Dr. Conrad-ni Chief Minister ong·e chalaianio an·chingna dal·begipa tomtomaniko on·gipan dal·batsranggipa an·chingni gift ong·a. Unigimin an·ching sakantian iano namen chanchina nanggen. Da·alo haida Dr. Conrad K. Sangma an·chingni Chief Minister ong·jagenchim ong·ode haida da·alo an·ching indake dal·gipa meeting-rangko ong·atna man·jawachim, ripengrang. Ian Nokgipani skani ong·a. Ian na·simangni an·tangtangni nokdango tomtomaniko ra·bana Nokgipa Isolo bi·ani ian an·chingna namgipa gamsengko pattiaha. Ripengrang, Meghalaya a·dok bilsi 45-na andalachim. Andalachim. India a·doko songdonggipa dal·gipa manderang maiko agana? Ia Meghalaya a·dokde mamung saloba development ong·na man·jawa. Da·alo ia kattako agana. Indiba jensalo ia an·chingni Meghalaya a·dokni Chief Minister an·tangni jako ra·e sorkariko chalaiaha. Da·alo Meghalaya a·dokni dingtanganiko nikaha. Da·alo Meghalaya a·dok andalaoni jasengaha. Da·alo iako dingtang dingtang state-ni Chief Minister-rang, Union-ni Minister-rang da·alo Meghalaya a·dokora maini a·sel da·alo indakpile dingtanganiko nikna man·aha? Da·alo Minister-rang sing·atenga. Mai jaduko kal·aha, Dr. Conrad K. Sangma? Mai dake da·alo indakgipa obostarangsang tangdoangaha Meghalaya a·dok? Da·alo sing·enga. Ripengrang, ian an·chingni Nokgipao bi·ani aro ua Nokgipao bi·anio pangchake an·chingni Meghalaya a·dokni Chief Minister aro Cabinet Minister-rangni rakbee kam ka·anichi da·alo iarang ong·aha. Sorkario donge kamko ka·gipa MLA-rang bang·a development-rangko ra·bana man·aha. Bang·a development-rangko ra·bana man·aha. Anga bang·e example-rangko on·atjawa. Simsang chi nalsao donggipa song bang·en gnang. Aro ua songrangni manderangara inditan neng·nikanirangko man·a. Saoba saniba jikgipa delivery ong·nasio hospital-ona ra·bana man·ja, Simsang chi dal·emung. Porikka mitingrango an·chingni dedrangrang Simsang chi dal·ani gimin wachiode re·bae porikka sena man·ja. Aro uan dingtang dingtang kamrang jerangon an·chingara ja·manchakachim. Da·alo Simsang chiko Williamnagar sambao damgniko kae on·aha. Da·alo namen katchaenga. Dingtang dingtang constituency-rango dal·dalgipa college-rangko, ramarangko da·alo ia Chief Minister-ni sorkari dake on·enga. Iarangni a·selo da·alo gipin state-ni Chief Minister-rang an·chingni a·songna mikbokatenga. Mikbokatenga. Garo Hills is shining now. Garo Hills da·alo ching·engaha. Da·alo an·chingni sorkarini Chief Minister-ni skani ia Meghalaya a·dokko mikkangchi bilsi 5-ni gisepo, dam 30 state-rangni gisepo skanggipa state, number one state ong·na nanga ine da·aloni kangkari kaani gnang. Da·alo iako chu·sokatna an·chingni kam, constituency ge·prakprakon an·chingni NPP-ni candidate-rang gnang. An·chingni state-ko skanggipa number one-o ong·aniko nikna sikgenchim ong·ode, ka·sara angni ma·gipa pagiparang, na·simangni candidate, an·chingni depantean, saniba adatang, saniba mamatang da·alo ia constituency chakatenga. Mr. Arbin B. Marak da·alo an·chingo chakatenga. Uni u·ianirang bang·a. Ua mande namen sontolgipa ong·a. Sontolgipa ong·e, ua a·songna jatna ka·sagipa ong·a. Uni gimin chingni nangnikani, chingni nangani, re·baenggipa jani 27 tariko, na·simangni gamchatgipa vote-ko, ia Arbin B. Marakna, na·simang vote-ko pachina, na·simangko mol·mole donangenga. Da·alo dingtang dingtang party-rang gnang. Dingtang dingtang party-rang da·alo an·chingni Meghalaya a·dokni Chief Minister-ko, an·chingni sorkariko, an·chingni party-ko da·alo dingtang dingtang kattarangchi chonnikenga, ra·bienga. Indiba ia gitalgipa sorkarini manderangko an·ching gimikan nika saorang, re·anggipa chango sason ka·gipa manderang. Jeko aganode English-chi agana, new wine in the old bottle. New wine in the new bottle. New wine in the old bottle. Bottle gitalo chu gitalko rugipaming apsanaia ina. Chude gitcham. Uni miksonganide, re·anggipa chango sason ka·gipa Doctor Mukulni sorkarini manderangan da·oba re·bataina gita uamang ra·bienga. An·chingni sorkariko ra·bienga. Name kam ka·jana, development ong·jana, mamungkoba dakjana. India a·dokni Chief Minister-rang da·alo an·chingko aganatenga, Meghalaya is shining, Meghalaya da·alo ching·engaha. Da·alo uamangni party TMC, an·ching TMC-ni gimin an·ching u·ia. Ia party West Bengal-oni ong·a. Ia party-ni Chief Minister Mamata Banerjee ong·a ripengrang. West Bengal-ko an·ching pilakan nika. West Bengal-o mai dakgipa obostarang ong·enga. Dilgiparang koktini kokti tangkarangko cha·e jail-o dongenga. Songni nokni manderang da·alo uamangko niatbo, bang·bata manderang footpath-o tusienga. Bi·ame cha·giparang bang·pret. Aro uandake dingtang dingtang neng·nikanio tugiparang, janggi tanggiparang gnang. Angade bisongko aganenga, skanggipa na·simangni state-o indakgipa manderangna nokrangko rike on·bo, attam pring cha·na cha·anirangko on·bo, janggi tangani cholrangko on·bo, uni ja·manosa Meghalaya a·dokona na·simang re·babo. Anga uamangko aganenga. Dakbo uamangko, iarangko dakchengbo. An·chingni Meghalaya a·dokode Hume pipe-o tusigipa mangmangde dongja. Footpath-o tusigipaba dongja an·chingni Meghalaya a·dokni manderangde. An·chingni sorkarian jekoba an·chingna dake on·enga. Uni gimin, an·chingni gamchatgipa vote-rangko da·alo uamangni kattarangna na·simang an·tangtangni gisikko nom·atgenchim ong·ode ian namen gualani ong·gen. Maina an·ching, ia an·chingni sorkarini kamrangko nikenga, development-rangko nikenga, tangka paisarangko songo nokona, FOCUS program-rangko on·e, na·simangna da·alo dakchakanirangko on·enga. Uni gimin ka·sarangni ma·gipa pagiparang, anga bang·e aganjawa, an·ching chanchina, ia sorkariko an·ching bilake rakkina. An·ching Conrad K. Sangmako, an·ching Chief Minister daktaina, na·simangni gamchatgipa vote-ko, re·baenggipa 27 tariko, an·ching on·e, an·ching gitalgipa sorkariko rike, songo noko donggipa manderangna namgniko ra·bana, hai, apsan kamko ka·na ine, na·simang sakantikon anga mol·molenga. আমার প্রিয় ভাই বন্ধুরা, আপনারা অনেক দূর থেকে আসছেন। আজকে দিন ভালো, তথাপি গরম লাগে। আপনারা সবাই আজকে থেকে চিন্তা করতে হবে, এখন মেঘালয় সরকার কিভাবে আপনার সবাইকে জন্য, মেঘালয়ের জন্য কাজ করছে। 45 বছরের ইতিহাসটা দেখেন, আমাদের মেঘালয় কিভাবে ছিল। আমাদের মেঘালয় ছিল, অন্ধকারে ছিল। সবাই এটা বলতে পারে। বিভিন্ন স্টেটের লিডাররা যারা, ওরা বলছে কি মেঘালয় কোনোদিনও হইতে পারবো না, ডেভেলপমেন্ট হইতে পারবো না। অনেক দুঃখের কথা। তবু আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর কনরেড কিভাবে কাজ করলে আমার রাজ্যকে, আমার মেঘালয়কে আমি ভালো করতে পারবো, সেটা ভালোভাবে ওনার ক্যাবিনেট মিনিস্টার এবং বিভিন্ন আইএএস অফিসার যারা, তাদের সঙ্গে চিন্তা করিয়ে কি কি করলে ভালো হবে সেটা করার পরে 5 বছরের মধ্যে যে আমাদের উন্নতি হইল, পরিবর্তন হইল, কি শান্তি হইল, আপনারা সবাই জানে। কিভাবে ছিল আমাদের সরকার, আমাদের দেশ, কিভাবে ছিল রাজাবালা, কিভাবে ছিল ফুলবাড়ি, কিভাবে ছিল আমাদের মহেন্দ্রগঞ্জ। 4টার সময় হলে দোকান বন্ধ, বাজার, business, college, school আমরা শান্তিভাবে করতে পারি নেই। এখন শান্তি হয়ে গেছে, আমরা বলতে পারবো না, আমরা বলতে পারবো না। 2018 সনে কিভাবে ছিল আমাদের দেশ, কিভাবে ছিল, আমরা সবাই ওই ধরনের অভিজ্ঞতা আছে। এখন আমাদের মেঘালয়া বিভিন্ন ডেভেলপমেন্ট, বিভিন্ন পরিবর্তন, বিভিন্ন উন্নতি এখন হয়ে গেছে। এখন আমাদের ইলেকশন, এই পার্টির মধ্যে আমাদের মেঘালয়ের অনেক বিভিন্ন দল থেকে এখন জড়িত, সবাই আমাদের পার্টির মধ্যে জড়িত হয়ে জড়িয়ে গেল। হাজারের হাজার, টিএমসি হোক, বিজেপি হোক, বিভিন্ন দলের লিডার যারা আমাদের পার্টির মধ্যে জড়িত, আপনারা সবাই জানেন সেটা। ওই জন্য আমাদের আশা, এই 2023 সনে আমরা কোনো চিন্তা না করে সিধা আমাদের প্রার্থী আরবিন বি মারাকের আমরা ভোট দিতে লাগবো, আমরা ভোট দিতে লাগবো। আপনারা যদি আমাদের প্রিয় মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর কনরেডকে আবার যদি মুখ্যমন্ত্রী বানাইতে চায়, তাহলে আপনাদের মূল্যবান ভোটটা ছেঁড়াবেড়া না করে আমরা একজোট হয়ে ভারী ভোট পাওয়ার জন্য আমরা ভোট দিতে হবে। দিব কি না? অল্প জোরে বলেন তো। আমরা দিতে হবে। আমাদের আরবিন বি মারাক জয়যুক্ত করতে হবে। আমি বেশি কথা বলবো না। আরো বিভিন্ন জায়গার মধ্যে আমাদের মিটিং আছে। আমি আশা করি অন্য অন্য বিভিন্ন পার্টিগুলো আসিয়ে বিভিন্ন ভালো ভালো কথা বলতে পারে। আপনারা যারা যারা এখানে আছে, যেখানে উপস্থিত, আপনার মনে এটা রাখবেন, বিভিন্ন আমাদের ফেব্রুয়ারি 27 তারিখে আপনাদের মূল্যবান ভোট দিয়া আমাদের আরবিন বি মারাকে জয়যুক্ত করুন। Uni gimin anga na·simang sakantinan agana, ia re·baenggipa 27 tariko an·chingan tangtangni voterangko ge·sakoba gimaatgija, an·chingni candidate, an·chingni jonggipa, an·chingni depante Arbin B. Marakna on·e, an·ching uko cheatna aro an·chingni Chief Minister Dr. Conrad K. Sangmako bilakatna an·ching apsan kam ka·na ine angni katta, angni aganani kattarangko iano matchotata. Na·simang sakantini na·simangni gamchatgipa kamrangko dongale ia meetingona re·baanina na·simang sakantikon mitela. Isol na·simangna bang·bee patiskanirangko on·china, angni sika aro angni bi·a. Aro ia kattarangko agane, angni agananiko matchotata. Meghalaya a·dok tangbangchina, NPP tangbangchina, aro an·chingni A·chik A·song tangbangchina. Mitela, dhonyobad, Jai Hind. Mitela Chairman. Mandera·ako man·na kragipa da·alni meetingni Chairman, mandera·ako man·na kragipa an·chingni Meghalaya a·dokni Chief Minister Dr. Conrad K. Sangma, aro uni ka·sabegipa jikgipa Dr. Mehtab Chandee A. Sangma, an·chingni National Working President S.P. Sangma, Forest Chairman Inamul, Block Chairman Kabir, partyni, NPP partyni advisor Mama Mungnen, President Mama Armis, dingtang dingtang gadango donge partyna kam ka·enggipa pilak nokma, sordarrang, ka·sara ma·gipa, pagiparang, আরও প্লেন বেল্ট থেকে আসা আমার মুরব্বী সমাজ, বিভিন্ন গ্রাম থাকি আসা এনপিপির পার্টির কার্যকর্তা, মারা, বোনরা আর বন্ধুরা। An·ching ia salna, an·chingna namgipa somaiko, ia somaio on·anina Nokgipa Isolko skanggipa mitelchengna namnika. Aro na·simang sakantiko aro an·chingni ka·sabegipa a·dokni Chief Minister-ko angni gisik ka·tong gimikchi ia programko chu·sokatna aro an·chingna dingtang dingtang nama kattarangko upatiana, an·chingna mikkangchi Meghalaya sorkarini gimin mai ong·gen uarangko aganna talatna an·ching baksa re·baani gimin anga skanggipao mitelna namnika. An·ching sakantian ma·sia ia jani kolgriksni tariko election donga. Uanan an·ching salanti walanti kamkoba ka·enga. An·ching da·o sal chi·brini gita bangki salrang dongkuenga. An·chingni ku·mongani salsa bate, walsa bate bilakroroenga ine an·ching nikna gita man·enga. Uni gimin, la kam·rimska, ma·pa jong·ada no·abirang, an·chingni ku·mongani indin ong·jawa, an·chingni ku·mongani cheaona sokgen ine anga ka·donga. Maina anga ma·sia, an·chingni ia Selsella constituency-o manderang gisik nange kamko ka·enga, partiko bilakatna, an·chingni leader-ko bilakatna, rake kamko ka·enga. Dingtang dingtang neng·nikanirangde bang·a. Indiba neng·nikanirangko chanchigija, chena nangani donne, nisanko done, lakan gisik nange kamko ka·tokenga. Na·simangni gisik nange kam ka·ani biteko man·chongmotgen ine ka·dongsoenga. An·chingni a·dokni Chief Minister, an·chingni Meghalaya-na, an·chingni Garo Hills-na, rake kamko ka·enga. Uni nama kamrangchi, aisio an·chingni working president-ni agana gita, uni nama kamrangchi da·alo dingtang dingtang political parties-ni manderang join ka·enga. Dingtang dingtang MLA-rang join ka·man·jok. Former MLA, former MDC, aro dingtang dingtang dilgiparang da·alo an·chingni dilgipani nama kamrangko nike, mikkangchi sorkari NPP-an ong·pilgen uko niksamsoe da·alo an·ching baksa bakrimenga. An·chingni Chief Minister Selsellana dingtangmancha ka·sagipa ong·a, an·ching sakantian uia. An·chingna dingtang dingtang development-rangko an·ching area-na on·aha. Aisio an·chingni chairman-ni agana gita an·chingni nangchongmotgipa an·chingni dedrangna, an·chingni jonggipa nogiparangna skie poraie ra·china gita an·chingna college-koba on·aha. An·chingni ramarang da·alo nikna gita man·enga. Namgipa ramarangko an·chingna on·aha. An·chingni ia ha·ma gitaba da·o ramarang tariengaha. Da·o ia Selsella to Balachanda ramaba repair ka·na sanction ong·a aro ka·aba ka·engjok, kamrangba a·bachengengjok. An·chingna dingtang dingtang songrango an·chingni LP school-rang naba tenderko on·aha, ge·60 school-rangna an·chingna tenderko on·man·jok, uaba kamrangko a·bachenggnok. An·chingni ia gitcham batsranggipa block, Selsella block, ianaba an·ching gital building-ko man·engaha. Aro bang·a development-rangko on·aha, mikkangchiba bang·a development-rangko man·na gita ka·dongsoenga. An·ching develop-ko maiao donge an·ching man·gen? An·ching sorkari baksa dongosa, an·ching development-ko man·na gita ama. An·ching uina gita man·enga. An·ching mikkangchiba, an·chingni sorkarian ong·gen. Aro an·chingni da·o mikkango dongenggipa an·chingni Chief Minister, uan Chief Minister ong·taigen. Uni gimin ka·donganirang bang·a, an·chingni ka·na nanggnirangba bang·a. Iarangko an·ching sorkari baksa dongosa development-koba man·gen. Bang·e somaiko ra·na gita miksongjaenga. Angni kattakode na·simang salantian ma·sia knaenga. Ka·sara ma·gipa pagiparang, na·simang angna ka·sae re·anggimin election-o, MDC election-o puoni bang·a vote-rangchi cheataha. Uni ja·mano na·simangni songnokko nirokani angni kam ong·a ine ma·sie anga kamko ka·enga. Na·simang sakantian ma·sia ia re·baenggipa ia jani 27 tariko na·simang sakantikon mol·molna sika. Ia election-oba na·simang ang baksa ong·e NPP party-na on·pachina ine na·simangko mol·molenga. Changsatai, na·simang sakantikon ia meeting-ona re·baanina aro dingtang dingtang kamrangko gale ia meeting-ko chu·sokatna re·baanina, salan rakengchim ong·oba na·simang dikdiksa da·o an·chingni dilgipani, an·chingni a·dokni Chief Minister-ni agananirangko knagen, an·chingna nama ku·patianirangko agane donanggen, uni gimin sakantiko mol·molna sika, na·simang chakchikpae dikdiksa somaina sengpachina ine mol·mola. Changsatai, na·simang sakantikon mol·molna sika, an·chingni Chief Minister-ni jakko bilakatna ia re·baenggipa ia jani 27 tariko NPP-na sikdepe on·pachina ine mol·mole ianon angni agananiko dontongna gita sika. Pilakkon mittela, Jai Hind. Tom·ako dilenggipa, tom·ani padot, NPP party-ni advisor, Pa Mungnen Marak, mandera·ako man·na kragipa NPP party-ni Meghalaya State gimikni Working President, Pa S B Sangma, mandera·ako man·na kragipa NPP-ni candidate Pa Arbinstone Marak, angni ka·sabegipa jikgipa, amara ma·gipa, an·chingni block-ni President, Pa Armes Marak, aro dingtang dingtang gadango donge, party-ko dilenggipa, pilak party-ni leader-rang, aro dingtangmancha ia nambegipa program-o bakko ra·na, dingtang dingtang song aro dingtang dingtang polling station-rangoni, hill area aro plain area-oni sokbagipa pilak angni ka·sara ma·gipa pagiparang, jonggipa nogiparang aro angni pilak ka·sara ripengrang. Pilakna skang ia nambegipa sal aro ia nambegipa somaina anga Nokgipa Isolko mittelchengna kusi ong·a. Na·simang sakantikoba ia cholko ra·e mitelna ska, maina kamrang bang·engengchimoba, na·simang an·tangtangni kamrangko galpile ia meeting-o bakko ra·na na·simang sokbaha. Una dingtang mancha na·simang sakantikon gisik ka·tong gimikchi anga mitelchengna kusi ong·a. Ripengrang, na·simang sakantin uia, ia jani 27 tariko dal·begipa democratic process ba an·chingni election ong·gen. Aro ia election-o an·ching sakantian an·tangtangni gamchatbegipa vote-rangko on·e gital MLA aro changsatai an·chingni sorkariko rikpilna an·ching vote-rangko on·gen. Da·alo na·simang sakantin uia, jensalo an·ching vote-rangko on·enga, an·ching da·alo maiba miksongani gnang an·ching vote-rangko on·ronga. Personal level-o an·ching maiba namgniko man·na. An·chingni nokdangna maiba dingtanganiko ra·bana. An·chingni gittimko develop ka·na. Constituency-ko develop ka·na. Aro an·chingni Meghalaya state-ko tangdoatna. Iarangko miksonge an·ching election-o vote-rangko on·ronga. Unigimin an·ching ia election-o badia candidate ia an·chingni miksonganirangko, badia party an·chingni ia miksonganirangko chu·sokatna man·gen, an·ching iako name ning·tue an·ching chanchina ga·akenga. Maina ramram candidate-rangna ba je party-an mamungsaloba sorkariko rikna man·jawa, indakgipa party ba dakgipa candidate-rangna an·chingni vote-rangko nosto ka·e, gale, orto dongja. Maina an·ching sakantin uia aro ia re·anggipa bilsi 5-oba nikna man·a an·ching, je kamko nangoba, je miksonganirangko an·ching chu·sokatna skoba, an·ching mamungsaloba sorkari gride an·ching iarangko dakna man·ja. Sorkariko an·ching nanga. Government-ni an·ching dakchakaniko nanga. Chief Minister an·ching baksa ong·na nanggen. Unigimin, ia re·baenggipa election-o Selsella area-ni manderang bang·en ning·tue chanchina nangjawa. Maina da·alo Meghalaya-ni politics namen dingtangengjok. Meghalaya-o songdonggipa manderang da·alo namen gisik nangbee da·alo NPP party-na kamrangko ka·engjok. Maina public gimikan ma·sia. Ia re·baenggipa election-o aro changsatai NPP-an sorkariko rikpilgen. Unigimin gipin dolrang baksa, gipin candidate-rangna vote-ko on·e orto dongja. Maina an·ching development-ko nangode, ia dingtanganiko an·ching ra·bana skode an·ching sorkari baksa kam ka·na nanggen. Da·alo Garo Hills-san ong·ja, indiba na·simang Khasi Jaintia Hills-ni koborrangkoba ra·e niaibo. Khasi Hills aro Jaintia Hills-oba skang gita ong·jaha. Ian pakte manderang NPP party-na namen kusi ong·enga. Aro kusi ong·an baksa bang·a manderang, bang·a dilgiparang ia re·anggipa ja 6 ba bilsi 1-ni gisepo National People's Party-o nape da·alo candidate ong·e ia election-o chakatenga. Unigimin an·ching amchong·motgen, an·ching sorkariko rikchong·motgen, aro sorkariko rikasan ong·ja, indiba haida Nokgipani ka·saachi haida an·ching ianpakde chu·gimik bilko man·e, majority-ko man·e an·ching sorkariko rikani chance-ba donga ine anga nikatenga. Ripengrang, da·sio meeting-ni chairman na·simangna talatengachim. Selsella area-o ru·uta bilsirangna, somoirangna, Selsellani manderang gipin biaprangoni MLA-ko hire ka·e ra·baaha. An·ching sakantian robol kal·ako nina an·ching sakantian namen gisik nanga. An·ching nikenga, dingtang dingtang club-rango hire ka·e player-rangko rimbaenga. Aro iako rimbaani miksonganiara local player-rangan dongja. Indiba an·ching pangnan hire ka·e ra·baode, ia hire ka·gipa player-rangde match matchotjokode katangaia. An·ching pilakan nikna man·a. Unigimin Selsella area-o an·ching bang·a dingtanganiko an·ching nikjok. Dingtang dingtang development-ko an·ching ra·baaha. Indiba na·simangni dal·batgipa development mai ong·gen, anga iako da·alo aganna skenga. Na·simangni dal·batgipa development-de ba development-ni chinde, jensalo na·simangni local mande, songtangni mande, jensalo iano MLA ong·gen, ian Selsellana dal·batgipa development-ni chin ong·gen ripengrang. Ian dal·batgipa development-ni chin. Na·simang gipinoniko hire ka·na nangjawa. Jensalo robol football team-ba bilakna a·bachenga, local player-rang, namnamgipa player-rang ong·katna a·bachenga, hire ka·na nangjaha. Unosa local club-ni bilko an·ching ma·sina man·a. Unosa an·chingba ia local team-de namen bilakengjok, develop ong·engjok ine an·ching nikna man·a. Unigimin election-oba bilsi 50-ni ja·man da·alo an·ching Meghalaya state-ko indita bilsi an·ching man·e Nokgipani ka·saachi an·ching chalaiaha. Indiba ru·uta bilsirangna Selsella area-o na·simang songtangni mandeko, songtangni depanteko demechikko na·simang MLA ong·atna man·jaha. Indiba da·alo Nokgipa Isol na·simangna ia nambegipa cholko on·engjok. Unigimin Selsellani pilak manderang ku·mongna nanga. Da·alo ia nambegipa cholko na·simang ra·na nanga. Bang·a manderang angona re·bae angchiko demand ka·a. Sir, chinga darangkoba jeja, darangni against-ba ong·ja. Na·a re·baoba chingde kusi ong·aigenchim, Chief Minister re·baode. Indiba Sir, na·a chingna Selsellana ka·saode, ianpakde chingna local candidate-ko on·bo ine na·simang angko request ka·aha. Unigimin da·alo na·simangni sitting MDC, an·chingni District Council-ni EM, jeko anga ru·uta bilsirangna skang anga gronge, Arbin baksa chinga party-ko organize ka·na chinga kam ka·aha. Baita election-o anga apsan kam ka·jok. Na·simang sakantian biko uia. Maidakgipa mande, maidakgipa miksonganio da·alo politics-o kam ka·enga, kakket ong·ama ong·ja, maidakgipa bini public-o bina ba bini ka·saani donga, public-ni against. Iarangko na·sima sakkantian biko jakkale nikjok. Namen kakket dong·e kam ka·gipa saksa mande ong·a. Unigimin ripengrang, ia nambegipa cholko an·ching gimatna nangja. Na·simang da·alo local candidate-ko man·aha. Da·sio angna gita ian haida Selsellana dal·batgipa development ong·gen ine aganoba gualani dongja. Maina jensalo na·simang local candidate-ko man·gen. Ia local mande na·simangni pilak neng·nikanirangko, pilak neng·nikani somoirango na·sim baksa dongkame bia kamrangko ka·na man·gen ine ka·dongsoani donga. Unigimin hai an·ching ku·mongna aro ian pakte songtangni depanteko an·ching ian pakte MLA ong·atna ine da·alo Selsellani manderang, pilak manderangchi anga ia cholko ra·e anga manderangko mol·molna dusiokna. Election-ni somoio da·alo dingtang dingtang issues-rangko manderang da·alo bokbatenga. Ia meeting-ona re·bana skang party-ni manderang angna talatengachim. Da·alo opposition-ni candidate-rang re·baemung, Babang District Council-ni B Mahalni area-ko bia pale cha·jok ine angko jaksi ote angko blame ka·enga. Ripengrang, chinga mamung saloba B Mahalni a·arangko chinga pale cha·ja. Ia B Mahalni a·arang da·alona kingking District Council-ni jakon. Re·anggipa somoio District Council-ni gitcham CEM B Mahal area-chi re·ange Benedict Marak ua somoio bia Rabha area-o ba Rabha songo Rabha manderangna, A·chik songo A·chik manderangna. Ia na·simangni dingtang dingtang biaprangko na·simangna chinga bigasa ba bigagniko on·aigen. Indiba baki biaprangkode chinga botneko ra·gnok council-an. Aro iko ra·emung chinga iano dingtang dingtang development-ni kamrangko chinga dakgen. Naode chinga dingtang dingtang kamrangna ia biaprangkoba chinga, dingtang dingtang agency-rangna chinga on·gen. Ine Benedictni somoio, bia ia speech-ko Rabha area-chi re·ange bia public-na paraka. Aro da·alo iani a·sel na·simang Rabha area-chi re·ange, aro dingtang dingtang A·chik songrangchi re·ange na·simang kobor ra·e nibo. Namen Benedictko manderang uchi ka·onangenga. Da·alo ulta angkosa, ia a·arangko palaha ine angko potskaenga. Chingni government-ni plan donga. Ia a·ako darangnaba palna miksongja. Indiba, maiba district council-ni namgnina, maiba ua area-o donggipa manderangni namgnina, je je biapo public-rang manderang songdongengachim, ia biaprangko touch ka·gija. Je biaprango darangba songdongjaengachim, ia area-rangko an·ching maiba system-o develop ka·na man·genma. Jedakode district council-ba revenue-rangko bariatna man·gen. Ua area-ni manderangba namgipa development-ko ra·bana man·gen. Ia miksonganio chinga kamrangko ka·na chinga chanchina a·bachengachim. Indiba a·arangko private company-rangna ba dingtang dingtang manderangna ba dingtang dingtang agency-rangna palani chingni mamung miksongani dongjachim. Unigimin da·alo opposition-ni manderang iako politics ka·enga. Develop ka·ani miksongani donga. State government aro district council mai dake ku·monge kam ka·na man·gen, chanchigen. Maina government-de government, state government aro district council. Public-ni namgnina maiba namgipa project-ko dakna man·ode, ua area-o donggipa manderangko darangkoba rikalgija, namgipa system-o mai dake an·ching council-ni revenue-ko bariatna man·gen. Area-ko development ka·na man·gen. Public-na an·ching namgniko on·na man·gen. State government aro district council iko dakna man·ode. Mai gimin? Ia jatna songna namgipa kamsaba. Unigimin da·alo opposition manderang iako re·bae politics ka·enga. Iako ka·sapae na·simang bebe ra·nabe ine anga na·sima sakantiko anga mol·molna ska. Da·alo block-ni gimin badiaba badiaba songrango problem ong·enga ine manderang angona janapachim, angko grongachim. Batabari area-o, Rajabala constituency-na gital block-ko chinga public-ni demand ka·ani gimin. Chinga Rajabala area-na, Batabari song aro bilbila donggipa manderangna chinga ia gital block-ko dake on·jok. Aro iako dakachi, bang·a da·alo Rajabala area-ni manderang bang·a namgnirangko man·gen ine chinga ka·donga. Maina block-an an·chingni maximum development-rangko an·ching block-ni through-an on·enga. Unigimin gital block dongode, ua sepangjolo donggipa manderang chel·begipa biapchi re·bae, ia dingtang dingtang development-ni kamrangna neng·e kam ka·na nangjawachim. Unigimin iarangko miksonge, da·alo Rajabala area-na, Batabari songo, chinga gital block-ko songe on·aha. Indiba iani gisepon, haida badiaba badiaba songrang jerangan da·alo Selsella block-ona re·bana alchubata, haida maiba system-o iarangko haida Batabari block-chi man·angskajok. Anga da·alo iko aganna skenga, ia pilak kamrangan da·alo government-ni jako. Jensalo public angna iako complain ka·aha, state government-ni through chinga kamrangko dakna chinga a·bachengatjok. Dingtang dingtang chinga public-ni complain-rangko department-na on·atjok. Aro iarangko bang·gija somoini gisepo, haida election ong·ani gimin kamrang otisa bon ong·e dongenga. Indiba iade maming problem dongja. Je songrangan da·alo Selsella block-ona re·bapilna skengachim, na·simangko chinga rimbapilaigen, ra·bapilaigen, na·simang maming jajengani dongja, aro je lekkarangko angna on·ahachim, ua lekkarango pangchake chinga kamrangkoba a·bachengatjok. Haida bakan election ja·manan ia songrangko Selsella block-ona chinga rimba ra·bapilaigen. Unigimin iarangnaba na·simang jajengna nangjawa. Da·alo Meghalaya government, ia NPP government, dingtang dingtang development-ni kamrangko, dal·dalgipa project-rangko chinga dingtang dingtang area-rangna chinga on·aha. Indiba ia development-rangko on·an baksa, haida skanggipa changna government personal level-o bang·a dakchakanirangko public-naba directly on·aha. Da·alo an·chingni me·chikma dolrang, dingtang dingtang self help group, IVCS group-rang, Integrated Village Cooperative Society-rang, iarangna chinga re·anggipa bilsi 5-ni gisepo 45,000-na kingking, 40,000 plus ine aganna man·gen. 40,000-na bate chinga da·alo gital self help group-rangko, me·chikma dolrangni group-rangko chinga da·alo tarie, ia re·anggipa bilsi 4, bilsi 5-ni gisepo 400 crore-ko chinga da·alo ia dingtang dingtang group-na aro member-rangna chinga tangka paisarangko suale on·jok. Aro ia self help group-rangna chinga dakchakaniko on·achi, da·alo an·chingni ma·giparang dingtang dingtang chonchongipa business-rangko ka·e, dokanrangko kolie, tailoring-rangko, weaving-rangko dake, aro dingtang dingtang chonchongipa karkhanarangko, food processing-rangko kolieming, da·alo janggi tangani cholrangko man·enga. Uan apsan dake, an·chingni game ge·e cha·gipa nokdangrangna chinga Focus aro Focus Plus-ni through bang·a nokdangrangna chinga tangka paisarangko on·aha. Focus Plus-on 6,000-na bate beneficiary-rang da·alo Selsella area-oba tangka paisarangko man·aha. Focus-ni through-ba 3,000-na bate an·chingni group-rang tangka paisarangko man·jok. Unigimin ia gimikko channiode, crore 3 lak 50-na baten, da·alo dingtang dingtang an·chingni game ge·e cha·gipa nokdangrangna chinga Focus aro Focus Plus-ni through tangka paisarangko on·e, chinga dakchakanirangko re·anggipa somoirango on·aha. Jerangan man·kujachim, na·simang jajengna nangjawa. Maina iade chinga je nokdangan job card donga, ia pilak nokdangan iako tangka paisarangko man·na kra. Unigimin jerangan man·aha, na·simangni record-o donggen, na·simang card-rangkoba man·gen. Jerangan man·kujachim, na·simang jajengna nangjawa, banoba na·simangni account number-o, ba beba card number-o, ba EPIC card number-o, banoba maiba entry-rang mistake dongenggen. Ba badiaba beneficiary-rangde nokdang ge·saoni sakgni sakgittam apply ka·gipa dongenggen. Ia dakgipa case-rango uncha problem donga. Indiba una agre jerangan correct number-ko on·aha, jerangan nokdang ge·saoni saksa member-ni bimingko on·aha, da·alo ia nokdangrangoni 6,000-na bate nokdangrang, in fact, 7,000, 6,900 baditaba nokdangrang. 6,900 baditaba nokdangrang Selsella constituency-on Focus Plus-ni da·alo tangka paisarangko man·jok. Aro jerangan man·kujachim, na·simangba election-ni ja·manan iko man·aigen. Aro dal·batgipa point-de, ia Focus aro Focus Plus-ni tangka paisarangko chinga NPP aro changsatai sorkariko rikpilna chinga cholko man·taiode, chinga bilsi bongana, bilsi antian, 5000, 5000 dake chinga group-ni account-o, aro 5000-ko chinga personal account-o, bilsi antian chinga pilak beneficiary-rangna chinga ia Focus Plus aro Focus-ni tangkarangko chinga on·gen. Unigimin ian namen dal·begipa program ong·a. Aro Meghalayani itihaso dakgipa program dongkuja. Anga mijao Mahendraganjchi achim, Mahendraganjoba bang·a an·chingni ma·giparang, dingtang dingtang group-rang iani tangka paisarangko man·soaha. Namen Mahendraganjo ma·giparang kusi ong·e angni meeting ka·na re·angmitingo rama joljol chadenge angko salam ka·na sengsoa. Salam ka·on chingaba Focus Plus-ni tangka paisarangko man·jok, mitelbejok, darangba government iana skang chingna ia dakgipa scheme-rangko aro tangka paisarangko chingna on·jaha. Indiba nang·ni ia NPP government chingna iako on·jok. Chinga namen mitela, namen kusi ong·a, aro chinga ia election-o NPP-nan chinga support ka·gen, ine Mahendraganj-ni ma·giparangba kusi ong·tokenga. Aro bisongde ma·sia, anga bisongna aganjok. Bilsi antian man·gen, uno bisong aro chinga uia. Bilsi antian iako chingna on·na chanchienga, unigimin chingade NPP-nan vote ka·gen, ine Mahendraganj, Salmanpara, Ampati, Rangsakona, ia pilak area-ni an·chingni ma·giparang aro dingtang dingtang PG group-ni member-rangba kusi ong·enga. Unigimin hai an·chingba Selsellani manderangba jedakode mikkangchiba an·ching ia Focus aro Focus Plus-ni benefit-ko, tangka paisarangko jedakode mikkangchiba an·ching man·gen. Ia miksonganio hai an·chingba ku·mongna, da·alo ia NPP government bang·a kamrangko da·alo ka·enga. Selsella area-naba chinga bang·a development-rangko on·aha. Angni skango MLA ong·mitingo anga pangnan Selsella block-ni gitcham building-o nape napronge anga manderangna aganrongachim, ia building-kode an·chingde galemung gital building-ko an·ching nangengjok. Ine anga aganrongachim, na·simang gisik ra·enggen. Jensalo anga Chief Minister ong·aha, anga da·alo Selsella block-ko rikna gital building-na anga da·alo crore 2 ata crore 3 tangka paisarangko da·alo sanction ka·atjok. Ia ramako indita bilsina, ia chingni main Garobadha ramako indita ru·uta bilsina galchipe donachim. Indiba ia ramakoba ia angni Chief Minister ong·ani somoio anga MLA ong·jaoba, anga na·simangna a·bachengon aganachim. Anga MLA ong·jaoba Selsella area-kode anga galna man·ja. Selsella area-on anga politics-ni gimin, anga ianon atchie politics-na, ianon atchie anga politics-ni gimin anga Selsella constituency-ni ka skina man·aha. Selsellani manderang angna ka·sae angko mande ong·ataha. Aro Selsellani manderangni a·sel da·alo anga dakgipa gadangona anga sokna man·aha. Uni gimin anga na·simangni MLA ong·jaoba, angni ka·tongonide anga mamung saloba Selsellakode anga galna man·jawa aro gualna man·jawa. Ine anga na·simangna 2018 bilsioba aganachim. Da·aloba anga apsankon agantaia pina. Selsellako anga mamung saloba anga galna man·ja. Selsellani public-ko anga mamung saloba gualna man·ja. Selsellani manderang angna ka·saa, ine anga uia. Aro angaba Selsellani manderangna ka·saa. Da·alo Selsellani public-rang maiba problem ong·oba, angkode jonggipa ba depanteni chanen angnade pangnan phone ka·ataia. Anga kusi ong·a. Na·simangba angko galja. Problem ong·oba na·simang angko gisik ra·aia. Aro anga dakchakna kusi ong·a. Uni gimin mikkangchiba Selsella area-ko anga mamung saloba galjawa. Uni gimin da·alo ia bilsi bongani gisepo MLA ong·jaoba anga personally interest-ko ra·e, je kamrangko anga angni MLA ong·mitingo anga miksonge donachim. Jekai an·chingni block building, iako anga chu·sokatjok. Jekai an·chingni college-ko anga a·bachengatachim, iakoba da·alo anga grant in aid-ko ra·emung, da·alo People's College-o anga napataha. Na·simangni ia main road-ko angni gisiko iako a·bachengoni iako aro nambate tarina nanga, ine angni gisiko miksongani dongachim. Iakoba, Mari via Rajabala, ia rama, ia ramaba namen obostarang namjachim. Bang·en iako manderang complain ka·achim. Aro ru·uta bilsirangna ia ramako galchipe dona. Indiba da·alo, ia ramako tarina chinga crores 45-ko chinga sanction ka·atjok, tender-koba allot ka·atjok, aro kamrangba da·alo a·bachengataha. Unigimin da·alo Selsella constituency bang·a da·alo development-ni kamrangko nikaha. Mikkangchiba ripengrang, hai an·ching mikkangchiba ku·mongna, an·chingni Selsella area-ko an·ching namgipa gadangona an·ching sokatna, bang·a kamrang da·alo dongkuenga. Je kamrangko chinga a·bachengatahachim, ia kamrang baksa mikkangchiba bang·a kamrangko ka·na nangkuenga. Dingtang dingtang an·chingni FOCUS aro FOCUS Plus-ni benefit-ko an·ching plak doktangrangna on·na nangkuenga. Aro ia program-koba an·ching bilsi antian dakna nangkuenga. Unigimin, anga bon·chote na·simang sakantikon anga dike mol·molna skenga. Ripengrang, ia Selsella area-o 2004 bilsioni anga election-o chakate, anga Selsella area-ni manderangko anga ma·sia. Angni da·sio agana gita Selsella area-ni manderang ua somoio angko nokchake, angna politics-ni gimin skiaha. Anga skanggipa election-o man·rikjaoba, na·simang angko galjaha. 2008 bilsio na·simangan angko MLA ong·atjok. Aro na·simangni ka·sachi anga Meghalaya State-ni Finance Minister-ba ong·na man·aha. Unigimin Selsella-ni public-na dingtangmancha angni ka·tongo ka·sani donga. Anga na·simangko mamingsaloba guala man·jawa. Unigimin ia re·baenggipa election-o anga na·simangko dike mol·molna skenga. Da·alo Albin Marak, ian songtangni depante, Selsella-ni depante, da·alo MLA chakatenga. Ripengrang, hai an·ching sakantian an·ching ku·mongna. Je manderangan skango Babangna election-ni somoio kam ka·achim, anga na·simang sakantikon ia somoio cholko ra·e anga na·simang sakantiko anga mol·molna skenga. Jekai an·ching 2008 bilsi aro una skang aro uni ja·manba an·ching ku·mongachim. Hai election-o an·ching aro rakbate an·ching ku·mongna, rakbate an·ching kam ka·na, an·chingni candidate Pa Albin Marakko ia election-o an·ching kitapni noksao button-rangko sikdepe, an·ching button-ko sikdepe, an·ching biko MLA ong·atna, ine ia somoini bako anga na·simang sakantiko ia cholko ra·e anga mol·molna ska. Da·alo dingtang dingtang candidate-rang re·bagen, BJP-ni candidate-ba re·bae rokom chokom agangen, angni against-ba bang·a kattarangko agangen. Indiba da·alo anga darangkoba matnangna anga re·baja. Mairangni a·sel, maini gimin, da·alo ticket-rangko on·na man·jaha, iarangko na·simang sakantin uia. Iko anga na·simangna ia public speech-ni somoio agana nangnikjaenga. Indiba maini gimin dakgipa obosta ong·jok, iako na·simang sakantin uia. Public-ni demand-o pangchake, public-ni dingtangmancha angko re·bae gronge, plak dingtang dingtang area-ni issues-rango neng·nikanirangko angna agane. Ia dingtang dingtang points-rangko knae aro iarango pangchake, da·alo chinga ticket-rangko on·jaha. Indiba anga kusi ong·a. Da·alo plak public-rang Albin-ni bimingko propose ka·e, hill area ong·jamaina, plain area ong·jamaina, na·simang sakantian Albin-ko mingaha, unanga dingtangmancha na·simang sakantikon mitela, aro changsatai na·simang sakantikon ia election-o Albin-na vote-ko on·pachina anga mol·molna ska. दोस्तों, मैं ज्यादा समय नहीं लूंगा। आप सबसे मेरा बातचीत होता रहता है और मुझे पूरा विश्वास है कि जो रिश्ता हम लोगों ने पिछले 15-20 साल से हम लोगों ने बनाया है, सेलसेला के लोगों के साथ, जो मेरा रिश्ता आप लोग के साथ है, वो जिंदगी भर का रिश्ता है। हमारे यहां पे अलग-अलग छोटे-छोटे प्रॉब्लम्स होते रहेंगे, लेकिन आपको ये याद रखना है कि बाबांग आपका छोटा भाई है, आपका बड़ा भाई है। बाबांग आपके साथ रहा है और आगे भी आपके साथ रहेगा। हां, हो सकता है कि मैं हर चीज का प्रॉब्लम में हर समय उसको निकाल पाऊंगा, शायद ऐसा नहीं हो सकता। मैं भी जादूगर नहीं हूं, आदमी हूं। लेकिन जो भी स्थिति आएगी, ये मेरा आप लोगों से वादा है कि बाबांग हरदम आपके साथ रहेगा। और मेरा आप लोगों से यही विनती है कि आज अल्बिन जी जो मेरे उम्मीदवार हैं, कि आप उन्हें इस इलेक्शन में मेरे इलेक्शन से ज्यादा और पिछले जो गए हुए इलेक्शनों से ज्यादा उन्हें आप प्लेन एरिया में हाईएस्ट वोट देके, हाईएस्ट मार्जिन देके आप लोग जिताएंगे। ये मेरी आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग ये मेरा रिक्वेस्ट जो है, आप लोग पूरा करेंगे। जो खबर हमें मिल रहा है हिल से और प्लेन से, वो बहुत अच्छा है। आज पब्लिक बहुत खुश है और सब लोग आज अल्बिन के साथ काम कर रहे हैं। पार्टी के वर्कर्स और लोगों को मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि इलेक्शन का समय बहुत कठिन समय होता है। इलेक्शन में बहुत सारे छोटे छोटे प्रॉब्लम्स आएंगे, लेकिन ये प्रॉब्लम्स आए भी, तो आप अपना मकसद को आप आगे रखकर काम कीजिए। और हमारा मकसद, आज का मीटिंग, कल का मीटिंग, आज का ये ऑर्गेनाइजिंग, ये वो सब, वो हमारा मकसद नहीं है। हमारा मकसद है जीतना। हमारा मकसद है अर्बिन जी को MLA बनाना। मैं चाहूंगा कि कुछ भी, जैसा भी प्रॉब्लम आए, आप रिजॉल्व कीजिए, साथ काम कीजिए, उस मकसद को आप आगे रखिए और उस मकसद को पूरा करने के लिए जो आप कर सकते हैं अपनी तरफ से, आप कीजिए। ये मेरे आप सबसे पर्सनल लेवल पर रिक्वेस्ट रहेगी। सेलसेला एरिया के लिए मैंने हरदम समय दिया है, सब कॉन्स्टिट्यूएंसी से ज्यादा कभी कभी तो मैंने सेलसेला को समय दिया है। कभी कभी मेरे एरिया के लोग भी शायद परेशान हो जाते हैं साउथ तुरा के, कि सेलसेला के लोगों से बाबांग ज्यादा बात करता है, हम लोग से कम। तो ऐसा भी कंप्लेन आता है कभी कभी मेरे पास। वैसे तो ये तो सही बात तो नहीं है, मैं सबसे ज्यादा समय साउथ तुरा को ही देता हूं, लेकिन क्योंकि आप लोग मेरे साथ इतने जुड़े हुए हैं, तो लोगों को कभी कभी लगता है कि बाबांग साउथ तुरा से ज्यादा सेलसेला के लिए लोगों से प्यार करता है। लेकिन ऐसा है कि मैं सेलसेला के लोगों को भूल नहीं सकता। सेलसेला के लोगों के साथ मेरा एक बहुत ही पुराना रिश्ता है। और जैसे मैं हरदम कहता हूं, इलेक्शंस आएंगे और जाएंगे, अलग अलग हमारे कठिनाई या प्रॉब्लम्स आएंगी जाएंगी, लेकिन अगर एक चीज रहेगा तो हम लोग का रिश्ता रहेगा। हम सब गारो हिल्स में ही पैदा हुए हैं, गारो हिल्स में ही हम जी रहे हैं और गारो हिल्स में ही हमारी जिंदगी खत्म होगी। तो हमें सबको साथ मिलकर रहना है। चीफ मिनिस्टर होने के नाते ये मेरा फर्ज है कि मैं सभी जात और सभी धर्म के लोगों को साथ लेके चलूं। और मैं आप लोग को विश्वास दिलाना चाहता हूं, और आप लोग जानते भी हैं कि मैं अपने काम में कभी भी भेदभाव नहीं करता। मेरे काम में मेरे लिए सभी लोग समान हैं। मैं सभी को साथ लेके चलता हूं और सभी के लिए जितना हो सके मेरी तरफ से मैं मदद करता हूं। तो इसी सोच के साथ एक बार फिर आप सभी को इस मीटिंग में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हमें इसके बाद चोकपोत जाना है। चोकपोत में भी काफी लोग हमारे इंतजार कर रहे हैं। एक बार फिर आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद कि आप इस मीटिंग में आए, और आप सभी से मेरा ये अनुरोध रहेगा कि आप इस आने वाले इलेक्शन में अर्बिन को भारी बहुमत से आप लोग जिताएं। किताब के चिन्ह पर आप बटन दबा के आप अर्बिन जी को वोट दें, ये मेरी आप सबसे एक रिक्वेस्ट है। Ka·sara ripengrang, anga bon·chote, na·simang sakantikon ia meeting-ona re·banina, yese ka·tong gimikchi anga mitela, aro changsatai, na·simang sakantikon, ia re·baenggipa 27 tariko, Selsellani depantena, Selsellani na·simangni jonggipana, ia re·baenggipa election-o kitapni noksao button-ko sikdepe, vote-ko on·pachina, anga na·simang sakantiko mol·mole angni agananiko ianon dontongna kusi ong·a. Nokgipa Isol na·simang sakantinan pattichina, A·chik a·song, Meghalaya State aro NPP party tangbangchina. Pilakkon mitela.